Chapter ma 30. Nyo sano Recho otieko neno ni go konyuolo nyithindho ri Jakob, Recho orewo nyamin pere. Nyo owacho bong Jakob, mi an nyithindho, kosa imito atho. Nyo nge pa Jakob omoko i lew Recho nyo go owacho, ayino a ng'at ma tie ka chuth Were mochero fut pa nyi wok in? Nyo go owacho, neni nyich paran Bilha, kadhi iye igo. Nyo go la nyuolo kuom chonge paran ni anyal bende limo nyithindho gigo. Nyo go omiyo go Bilha nyatich pere obedi buong. Nyo Jakob okadho iye bong go. Nyo Bilha onyuoyo, nyo onyuolo ri Jakob wuode. Nyo Recho owacho, Were nyaka ong'ido an, nyo bende owinjo duond paran, nyo omiyo an wuode. Onyo ameno go oluongo nyinge pere Dan. Nyo Bilha nyich pa Recho onyuoyo roman, nyo onyuolo ri Jakob wuode mar ario. Nyo Recho owacho, gi gore malo mama agore gi nyamin paran nyo nyaka akweko. Nyo go oluongo nyinge pere Naftali. I sa ma Leya oneno ni ido go oweyo nyuolo, go otero Zilpa nyich pere nyo omiyo go bong Jakob obedi buong. Nyo Zilpa nyich pa Leya onyuolo ri Jakob wuod. Nyo Leya owacho, jolweny nyaka bino. Nyo go oluongo nyinge pere Gad. Bende Zilpa nyich pa Leya onyuolo ri Jakob wuode mar ario. Nyo Leya owacho, anigi reny ropir nyir la luongo an dhako ma nigi silwany. Nyo go oluongo nyinge pere Asa. Nyo Ruben okadho i ndelo, i sa ma isego zul. Nyo onwang'o luogo i lidh. Nyo okelo luogo no bong min pere Leya. Onyo Recho owacho bong Leya, mi an akwayo in kuom luogo pa wuod perin. Nyo go owacho bong go, iparo ni gino obedo tik mathin ni itero chwor paran, nyo imito bende tero luogo pa wuod paran bende? Nyo Recho owacho, onyo ameno, go la nino gi in wuori me ro luogo pa wuod perin. Nyo Jakob obino wuok i lidh i othieno nyo Leya okadho woko oromi go nyo owacho, iripo bino iye bong an ropir adieri atieko nyesho in gi luogo pa wuod paran. Nyo go onino gigo i wuori no. Nyo Were owinjo bong Leya. Nyo go onyuoyo nyo onyuolo ri Jakob wuode mar abich. Nyo Leya owacho, Were nyaka omiyo an nyes paran ropir atieko miyo liak paran bong chwor paran. Nyo go oluongo nyinge pere Isaka. Nyo Leya onyuoyo roman nyo onyuolo ri Jakob wuode mar auchiel. Nyo Leya owacho, Were amo ng'ocho an gi odhi maber, pama chwor paran la bedo gi an ropir anyuolo ri go wuod auchiel. Nyo go oluongo nyinge pere Zebulan. Nyo go omedo nyuoyo nyo onyuolo nyar. Nyo oluongo nyinge pere Dina. Nyo Were opoyo Recho, bende Were owinjo go. Nyo oyawo nyiyi pere. Nyo go onyuoyo nyo onyuolo wuod nyo owacho, Were nyaka okwanyo woko wik paran. Nyo go oluongo nyinge pere Joseph. Nyo owacho, Jat la medo bong an wuod man. Nyo bino bedo sano Recho otieko nyuolo Joseph ni Jakob owacho bong Laban, yei an akadhi ni anyal kadho bong i tho paran wuon kod bong i kant paran. Mi an buong paran kod nyithindho paran ma ayito ri in ni alimi bende yei an akadhi ropir ing'eyo yito paran ma atieko timo ri in. Nyo Laban owacho bong go, akwayo in ka anwang'o nom i wang' perin, dong'i ropir nyaka afonjere gi sayi ni Jat omiyo an silwany ro tip perin. Nyo go owacho, tith ri an chulo perin nyo ala miyo in chulo no. Nyo go owacho bong go, ing'eyo paka atieko tiyo rin. Bende paka dhoki perin do tie gi an. Ropir ido nok ma inigine sano foda kibino nyo pama omedere romo gun. Bende Jat omiyo in silwany wuok i sa ma abino nyo pama akidho bende miro ri ot paran wuon kerang'o? Nyo go owacho, ang'o ma aripo miyo in? Nyo Jakob owacho, kila miyo an gimoro je. Ka iyeyo timo gime ri an, ala roman nicho kod kano kench perin. Ala wuotho iyi kench perin je kono ni sano akwanyo woko wuok kenyo dhoki je manigi dut kod nwet, kod dhoki je manyalowo i dier rombo, kod manigi nwet kod dut i dier diegi. Nyo wuok me amala bedo nyes paran. Amena paka ojo paran la duoko bong an i sa mabino, sano gime obino ro nyes paran i wang' fwang perin. Kis gimoro mongo gi dut kod nwet i dier diegi, kod manyalowo i dier rombo, meno ma ila kwano ni akwalo. Nyo Laban owacho, neni, amito gime obedi paka itieko wacho. Nyo go okwanyo woko i ndelo no diegi ma nyichuo ma ido nigi leyin kod nwet, kod diegi ma nyako je ma ido nigi dut kod nwet, kod kis achiel ma ido nigi taro moro iye, kod je manyalowo i dier rombo. Nyo omiyo je iye i chinge pa wod pere. Bende go okito dwak ma ndelo adek i dier go won kod Jakob. Nyo Jakob onicho kench pa Laban modong'. Nyo Jakob okwanyo luthe wuok i fiar ma nyaboke, kod wuok i yath haz, kod yath gumb. Nyo ofiewo ge par matar i luthe no, bende otimo tar onyothere ma ido tie i luthe. Nyo go okito luthe ma ido go otieko fiewo i wang' kench i rop i kamadh pa pi sano kench bino omadhi, ni jonyali ripo nyuoyo sano nyaka jobino ni jomadhi. Nyo kench onyuoyo i wang' luthe, nyo onyuolo dhoki manigi leyin, dut kod nwet. Nyo Jakob owebo nyarombo, nyo okito fwang' pa kench bong i yu leyin, kod manyalowo je i kench pa Laban. Nyo go oketho kench pere jobedi kend jo, bende koketho jo bong i dhoki pa Laban. Nyo bino bedo i kis sa ma dhoki manigi len onyuoyo ni Jakob onino luthe i wang' wang' pa dhoki i rop, ni jonyal nyuoyo i die luthe. To sano dhoki ido nyap go koketho jo iye. Ameno ma nyap amobedo apa Laban nyo ma len amobedo apa Jakob. Nyo nyach omedere swa, bende ido nigi kweth dhoki kod nyich kod chuo tich kod vame kod ogwase.